Diggo wama diggona betote oges na'on hachichet Kafi Televizhine dabbachina'o, hanachich Kafi Televizhinoche qannit hanena'on yecha giddeton. Hanena'on giddibetoshna tokki yagemotan ittine faqad tane, ciroch bedaha tokki yagbon. Manjena'on gachacho tuniyoch konjo ima shune beto tunon Addi dubbiyo archiyam dubbe qejo manjena'ona mosho beqqim kuxina'ona tokki boye xobon geddite hanon qannayto balacho balayno. Ebi shishe kuxina'o no gudoch barbare dubbiyoch betna'o tunemona ebo mono Addi dubbiyoch gamini daneheete. Hane ebi shishena'och gachitnon immiyoch politikona ikonomina bechona tokki bem gattena'on tomoch gamin shuno konjo geda shune tomoch gude daqqona danahe. Boshina shahim gattena'och gudona Addi dubbiyo manji shishena'ona ihatiyon gaddoto tunemona dubbiyoch ashiro mayi tebala shicha shirta beddimna'o bemono qina'o bekkiyeta. Bi hatiyoch tunem sanadon dubbiye tate daniye moshe gatte wulleno dono Gawet gabbiti gidditona. Dono Gawet bo giddit sanadona dubbiyo manji shishena'och gachitnon xishoch barbare degon geddibeto tunono tijjitona. No gudo no tunaba, ebi ommi dego qaami kuxina'och barbare kattona dego gibe yago tuno archete. Ebich and no bet daqqoch, no shagget daqqoch, ashi busho bulla yaw tato butno arche, ebe beshe inoche, ikonomi gachecho butne immoch, politikono iqecho butne immoch, ibariyono bibe meno no gamichibe, tate gachecho butne immoch, tato ane gibeti konjena'o, and bono bet daqqo gawoch bono shaggi beto tunone tachena beto. Addi dubbiye indegejech dono Geremo Gabir bo qodona, bono ikonomin shittiyoch shunet shune ga'och politike gattona, dubbiyoch barbare kococh yabitnona beddaha shune betna'och bemono biritona. Politikona, doyi daqqona, afammit kuphetna'on dewona, eboshin shahano ciinrish barena'o doye mamoch, hallebet no bete bichella, ikkinon yabecho debeton, guttinon wotta, doyi daqqo bonoshi dakke mamoch, guttinne digri bedda dubbetato tamarki bete gaton. Jimma University tamarki bete, Mizan Tepi University tamarki bete, ebiche ko Dire waton an katinon, kocha a gumbecho tuneto ne gatone. Ebi wotta barena'o, ciinrish bon tamari mamoch, an dubbiyoch yabecho tune in tamari shune beti yabecho bete. Bare dubbiyoch wokki amitino bedana, gudiyona deba ahinich shahanono tune nama bemona bete, ebiche wodde yabechina'on and no dubbiyoch, polisoch, manchishina'o bon bacceyimo tunete, gumbechoch bon bacceyimo tunete, kore kexoch bono bacceyimo tunete, iwoch bono bacceyimo tunete. Dono Gawet wata, gibet degona woddena'och bemo shaddebe womono biritona. Bare bare shishona inkwan, beshi inoche barena'och shahano tune betna'on ikonomina hallo akkete. Politike gattono ciinnimona, bonoshi gachitinona, ebi af bono bet bemi shad hinnon shaddona. Politikoch bonoshi ibare moch tokki bono gacho tune moch, hallitochena, no dubbe daqqona, barbare manji shishena'ona, barbare kore kexoch ukkuro tunona, dubbe mikre kechi nayo tunona. And biche ichet gachona, tate gacho chottinochena, and shayochena, ta and yaw katinona, and tate dane moshe kore kexoch wullotuna ta wamona, are ichet gache daggoche ikko tane geton. Ebi gacho ta gacho ta wamoche ichet gachon shunoch shaddinoche, gawe shadde dewoch, bi gelli qicco ogeto tunon yeshona, ebino hini digine yechiye shalligo desh bedda kindona, ebichilik kona ubbe majo, tate gachecho bitunon. Manji shisheno bono qellon bono achano iche bedde gidde beti, tatonagi bet gamiche iqe immi shallige yechiye tomocho, bonoshi gubbi kutiyanon beddemoch iche beti dego oga gawtone be shalligone tawane boto. Indegejech dono Gerem, besh beshe bekke bet shappe shalligena'on tishoch wata, shune bet shuno bemono biritona. Shigona sheketna'o, tugona baretna'o, shekke kexoche qorqoro kexoch shaddetina'o, bach duniyan betna, mimona bono bemi kexon baretina'o, bemotina'o arche. Illa buno bechi shakki, manjo duniyan no bedda wa, buno buno maci, gijo qocci bet katu, gijo buno qocci bet, qocci maci betno beddana, okin yaci dugoche, ashishgo bedda cegi gittina, mi qoppetino bedda. Lebin tiji no ciinemona, and oge ikonomi gache tomoch, bono hammi betona barena'och shahaniyo bono tunne beti hinno no ciina beti no bete, ebich tomoch gubbich shappemo hina'ono daki damo, an bekke beti ikonomi tomoch shaddo detno bemo gatno ando mixo kemi betna'o, kasalo kichi betna'o, are shunoche keresh ohichi gawo dabbiresh gacho bono tune momoch tomoch koge iyandi xoppo ge dani no bet. Tuna qeshe qocho abi abbe tra qo ittishe be shapi wato tunamo gatona and indi tuna keje xo geno oge shuno shuno qabe tuno arche labiche wati, Orthodox gebene yabechino betete, Protestant gebene yabechino betete, qoche gebene dabechino way yabechino allamna'o betete. Ebo shilla la wond kike beshet qihooche no ceennamoona, ebi aaf manji shiisho kafin beddaa qejito, yaa beedo beeto no bekki bee, iyo beddaa xenato gidde gattoone. Ebiche birooche ti enan la, boono mimoona, boono shiqqeshe beet mooyina'on boon neechemooch. Maccee kuxina'o emmoyo no kitaamito tuniyaanoone no qocotoona it booyina'on manchiishoo neechireesh, qaayireesh, arooche keyireesh, indi tuna boono kitaamite ashon shaahiree, tookkiree gibinee goorooch, tookkiree daafiree, tookkiree daadireesh, tookkiree boono beemooch ne toomooch, goggee xoobo shalligitiichi goggee xoobo neenaa qannito. Xoobooch dubbee Bilxiginna Paarti degetaate ceekech doono Haregeweyin Hayile daakka barbaree kuxina'o daane qodditeete. Dooyee gattoona bekkee beeti dooyechi daachee shappoon echiyooch konjo maashuunee beeto tunoon Kaf Guudee Bixi dubbee dooyee koree kexo arichite. Boomono showee tikkee phiron daammemmi dooyechina'ooch barit hinnoona dabboonaa degoon gedditoomooch boono beemon koree kechi wulleeno doono Zegeye Balaach arichitoone daakkesheqo betam. Dooyo ikke shoowee diccooch indoonaa xepphoomooshoo bi tuno arichaam. Ebin ximootuniyoona taato dooyee gattoona bekkee beet dooyechi daachee dihoon echiyooch meeti shuuraaroon geddiibe daanehe. Eboomono Bixi dubbiyooch dooyee shuunooch ichee beeti konjoon dubbee dooyee koree kechi wulleeno gettoone. Taato dooyee shuunon la umiyooch indoone timoone getoona, biyechiti kaattoomoona no dubbiyoocho beet dooyee shuunon gaabinoona no deggaa beet, yaabi beetina'ona beeto. Inditina'ona la oogichaa andin goorooch konjo no imaa beeto. Woraafee tikkoona, showee tikkoona, phiro daammemmi dooyechina'o toomooch ichee beeti degoon konjoomo qaawi beeti qoodooch. Ebi gutte shaahech phiro daammemmi dooyechina'o toomooch ichee beeti degoon oogichaa kuphiino dabbi beeto. Ebiichena'ona no dubbiyooch shiritte guttinne daqqe dooyee kexina'o beeteete. Eboshiiche yaw 12nne kimee dooyechina'o showee tikkee phiro daammemmina'o getoone. Ebo showee tikkee phiro daammemmi dooyechina'ooch qaawimmi degoon yaw dooyee koree kechi daqqoona. Qoppechon desh beddaa kindi'ine waan daachoona, checklistoona degeti qoppo gedoona, injo gedoona, ihaatiyo gedoona dooyechina'on ihaatitoona. Mooyina'o katti kattina'o echiyaa beetina'ona beeto dooyechina'o shiichee qanno boon gedemooch gaammini qicho gii beetina'ona beeto. Dooyee gattoona gaawudaachoon koberiyooch gii beeti dabboonaa degoono tijjitoone. Dege imoon ciinnimoone, yaw dojjechi shuuno la dege imoone, yaw boonoochi neexee dooyee kaallo beete, are neexee dooyee kaalloona dojjoone. Are kaallo gubbotaa daakkee dege dooyoonimoone, ebini boonooch ke dooyee kexo kichi beet programoona. Dooyechina'o, beteley hini showee tikkee phiro daammemmi dooyechina'o, boono kaacit dojjeetina'o boon dojjiibe, dooyi beeto qitan. Boono shunni, ekeli no dojjaabeedi, ekaat no dojjaabeedi aane, boono kaacit dojjechina'o boono dooyi beeto. Dojjechina'o boono kaacitooche kottii'ina, shiichee qanno geddiqqine, boono dojjaabeedi dooyee shaahon 9nne kimooche kotti, 10nne kimechon, 11nne kimechon bari'ina, qabni shiichee qannon geddi'ine, shabaatte yaamo qanni'ine boono dojji beeto. Ebina'ono yaw dooyechina'o sheexe kaallon, xumi kaallon boon dooyemooch gii beet qicho ne beeto andi beddaa no qoppaa beetooch. Dooyee shuunon yaabi beet kuxina'ona tookka, gii beet yeshon kuphiyoona, gaawudaachoon koberiyooch shuunee beeto tunoono malleto tune. Lab shuunon dabbi beetina'o, inditina'ona yaw dojjechina'ona, yaabi beetina'o dooyee kechi wullena'o, supervisorna'o deggi beetina'o, eboshina tookka no gorgoroona. Shiichee qannito toomooch meeti kaallo no ihaatete, ihaato no beeto. Kaatto no kootti beeti hinno beete. Dooyechina'o shiichee qanno gabino no boono gedemooch, qaawimmi dego boonooch bi giyemooch, modelee phiro geteena'o qanni beeto beete. Ebin taatoona gaawuchiree shiichee qanniree shaaree phirona'o boono phiremooch. Universitiich boono hammam beetana, boono qanno bedemon boono shiichiree, boono toochi bedemon toochiree boono hammemo beddaa hinna shiichee qanno boono gedemooch, dojjechooch hootinaba, dooyee kechi wulloocho, supervisoroocho wochena'on, ihaatena'on no geddaa beeti hinnoona beeto, shiichee qanno kuphon. Boongi katamooche Baarte Hanaatooch daammi beet 1.5 kiilomeetire gommoon qeche shuuno kottete. Eb gommo bi qecheyo kitaamte maccena'ooch bi immem gaacoye damba, qaye wottechina'ooch haddoon daakkooch bi heeno woddo tunoon guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad gettone. Hano no daneto guude taate dane mooshe koore kexoochene, Saamu'eel Gocit giddemmone. Boongi Kaatolike baare kexooche kotti Baarte Hanaatooch beddaaha beet 1.5 kiilomeetire gommi gofiye shuuno kottete. Kottiye shaafirooch danet Kaf guude gommona tiraansporte umiye yaabe wulleeno doono Zemedi'an Dargi gommi pirojekte kottoon beqqimmona qamin biriyoon immichi kitaamte beyechina'on waama imirito teyitone. Doono Zemed daakkoona guude qeejjo baajetoon yeshoona shuune bi kottiyooch bogalletoon giddiitone. Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad boqoodoona ubbe kitaamtena'ooch gommi xephe umiye shagittinoon xiishiyo bare gattoon diciyooch inde mooyo tunoon gettitone. Gommi gofiyo kitaamte dicooch bi qoodoon keyoy beshetaa turizime gattoon diciyooch ooge neecho tunoono malletetone. Eb gommi pirojektoon barowe bari beeto Baarte Hanaatooch shakki beeto tunoone iti inde qeejjechino guude ikonoomin diciyoona shuune malloon hallimmone itone. Doono Indaashaw Kabbad daakkoona gommo xurittino quyeetinnoona yechet goore madoona bi toccemmoch gommi shuunechina'ona mashaamooch shakketo tunoon gettichi ebicho guude qeejjo 3.5 miliyoonoy dambe biroon yechito tunoon biriitone. Gommi shuune daachittinooch qoodiyech kuxina'o qaawammi degoona dabboon boono geddemmocho shalligichitone. Boongi kateme qeejje kantibeeno doono Asmaamaw Adden boqoodoona gommo shuune beet kitaamte beechina'on waama imirito teichi Bilxiginne Paartina yaabe beet shaddee taato bi geddi beet meeti ikkonoomina ibaare shuuraarooche ikko gommi xephe umiyo tunoon getona. Boongi Kaatolike baare kexooche kotti Baarte Hanaatooch beddaa beet gommi pirojektoon kottit guude qeejjoon galletetone. Kateme qeejjo eb gommi pirojekto yechet goore daggooch bi toccemmoch degoona dabboon geddemmo tunoon biriichi genje goore macce qaato tune beyagit gommi shuuno wochoon bi danoona kateme maccoobbi emirto tunoon xiishitone. Mooshe tommooch qoytoon immit kitaamte beechina'o genje goore boono echo tunet gommi shagittino shaddee taatona bi wottooch galletechi gommi gofo toocimmona kitaamtooch meet shaddo woyemmo tunoon tiijjitete. Kitaamte beechina'o yeshiyoona eb gommi pirojekto toocimmooch beddaahe qaawimmi degoona dabboon geddemmina'o tunoon xiishitete. Gommi gofe kottiye shaafirooch guude hille qeejjechinoona gamiye yaabe wulleeno doono Demmellash Nigusi, guude taate dege ceekkechino genne Xiyoon Taayi, Boongi kateme qeejje Bilxiginne Paarti gatte koore kechulleeno doono Siyum Wolde Mikaallin daakka guudoona kateme qeejje yaabechina'o, gurmaashe kerechina'ona kitaamte beechina'o danetete. Bune kama kame yeshe irteena'on phiroona bariyoona biishe kaatteena'on dewoch huuno qaawo beeto tunoon woraafe buno shaayoona maccaafte giddeecho arichite. Woraafe buno shaayoona maccaafte giddeecho FSRP getteet pirojekte degoona bune kama kame yeshe guudooch giit phire daache tommooch moosho beqqim kuxina'ona tokki boye xooboon geddite. Hano qaabira duna telebijine koco Boongi gattooche danetone, Xiyoon Taadel giddeemmina. Qaabi aab giimi Tophiye maccinooch woraafe buno shaayoona maccaafte gidach inde daayirektereeno doono Asiraat Makuri eb gattoona gawaateet phiraa boshoocha bekket irteena'on kettiyoona bunoon woraafoona showeechi ikonoomin diciyo qaawihe itone. Phire xephoommona bune gabe irtoon bariyoona biisho shuuno qaawihe itone. Shaafe phiraa boshoon giddiitino woraafe FSRP pirojekte qoppachino Dokter Habtamu Gabrasillaase tunoommona ebino ihaatiyo giite. Woraafooch shirte ageene bune yeeyech dubbiyena'o, gochi qeechina'o, qannayechina'ona giddeechina'o qoodeet phiraa bosho amomon 560 hektaaroye dambe bune yeeyo beemo gaato yeeyittine shappo beemon malletetone. Woraafooch bune yeeyo 6.8 kuntaalo hektaarooche baach tunoon malletechi ebiyo woddoon shuuno qaawammo tunoon arichitone. Natoona 54,795 toone buno daggi gabiyooch giddiyoona showeechi bune yeeye gabiyo 18 kishoon qerito tunoommona ebiyo beeti qona goomimmona woddo shuunon echemmo tunoon malletetone. Phiraa boshoona bireetoommon gochi qeechina'o daggooche 54 kisho baach sheeroon dabbit giixechina'ooch giddi beeto tunoon biriitone. Ebino sheeraalli giixechina'ona kechit gatiyoona keche beet bunoon echiyooch hakkiim shuune yawo qannoono malleteete. Woraafe daqqoona 445 industrina'ona 245 bune yeeyech yaabechina'o beemo bireete. Oogeetina'ona shuchet Kafi telebijine dabbechina'o taa naachich Kaf telebijinooche qannet hanena'o wottoosh dabbi bee yakkitina'on shaayete hanena'on gidde abetooshina tokka yago geddeto taantene Fiqaad taane echetino ade qannayoonan tokki galam yago diggo.